हाँ, तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप सब ला बहुत दिनों से इंतजार रहिस हॉस्पिटल के। हॉस्पिटल के जमीन तय होगे हे अउ आज हमन आए हन, और कहाँ बनही, आप सब भी, आप मन ला लोकेशन बतात हंव बिल्कुल। ये देख सकत हव आप मन, ये सिलियारी जाए के रस्ता हे, ये बरबंदा और ये विधानसभा रायपुर, हे ना। तो ये ओवर ब्रिज के जस्ट सामने ही ये जमीन हे। एती बर जाथे सिलियारी, एती अंदर अंडर ब्रिज से बरबंदा आप जाहू अउ एती से रायपुर। तो ये जमीन हे, आप देख सकथव, ये हमर मन के गाड़ी खड़े हे अउ ये 1 एकड़ जमीन ले हे। और आप मन ला बता दौं कि हमर पिक्चर के कमाई होए हे मात्र 50 लाख, जो कि कंट्रोवर्सी और ज़्यादा थिएटर नइ मिलिस ओकर नाम से 50 लाख के कमाई, ओकर बावजूद भी 1 करोड़ के जमीन ले हे महेंद्र महेश्वर जी, जो कि संकल्प ले रहिस कि हॉस्पिटल बनाहूं करके। लेकिन बड़े कार्य में टाइम तो लगबे करथे। आप सब देख सकत हो, यूट्यूबर मन भी आए हें सबके। तो ए मेर 1 एकड़ जमीन ले चुके हे हमर प्रोड्यूसर साहब ह। तो बिल्कुल, और पैसा का हे, थिएटर के जो होथे, पैसा पूरा आए भी नइ हे, धीरे धीरे करके आथे। तो आप देख सकत हो, ये 1 एकड़ जमीन जो कि 1 करोड़ के आसपास में ले हे, है ना भैया? और तो बिल्कुल, आप मन ला दिखा देना चाहत हंव, बता भी दें, सिलियारी बरबंदा जो ओवर रेलवे क्रॉसिंग है, है ना, ओवर ब्रिज के अंडर से जस्ट सामने ही जमीन हरे। और एमा आप मन ला यूट्यूब के चैनल के माध्यम से पता चल जही। तो बिल्कुल आप सब निश्चिंत रहव, हमन जो महेंद्र महेश्वर जी जो बोले, ओला बिल्कुल करही। हमर, हालांकि टीम हमर मूवी ओतिक कमाई नइ कर पाइस, लेकिन आप सबके आशीर्वाद से जतना भी कमाई होइस, होइस, ज़्यादा थिएटर नइ मिलिस, जो भी रहय, लेकिन फिर भी भैया हा 50 लाख के कमाई होए रहिस हे अउ 1 करोड़ के फिल्म के बजट रहिस हे, लेकिन फिर भी 50 लाख अपन जेब से मिला के यहाँ 1 करोड़ के जमीन ले चुके हे। अब मतलब बता दें, सिलियारी बरबंदा विधानसभा, हे ना, एकर पास में हे जस्ट। तो बिल्कुल आप सब अपन आशीर्वाद बनाए रखहू। और बहुत दिन से मोर भाई मन, मोर साथी मन कहत रहिस कि हॉस्पिटल के का होही करके, तो करोड़ों के लागत से हॉस्पिटल बनथे भैया, है ना। तो धीरे धीरे कोई भी चीज़ होथे, और हम भी शुरू से बोले भी रहेन कि जितना ज़्यादा कमाई होही, उतना ज़्यादा काम फास्ट होही, है ना। तो वो पैसा के भी ज़रूरत पड़ही, काबर पैसा के ज़रूरत, पैसा बिना तो कुछ नइ होय। हालांकि कमिटमेंट करे हन, तो जतना हमन सोचे रहेन, हमर मूवी जो चलना रहिस हे, वो बीच में है ना, कंट्रोवर्सी के वजह से बाधा आइस, तो फिर वो चीज़ पूरा नइ होइस। फिर भी 50 लाख अपन जेब से मिला के महेंद्र महेश्वर जी, ये जमीन आप देखत हव, ये जमीन ला कहीं भी पता कर सकत हव, बरबंदा आके, है ना, सिलियारी के पास, ये जो आप मन ला देखात हंव मैं, हाँ। तो ये देख सकत हव, ये जस्ट एकर सामने ही हे, एदे लिखाय हे सिलियारी बरबंदा विधानसभा रोड, हे ना, ओवर ब्रिज के नीचे से आहू, मांढर कॉलोनी से, हे ना, बरबंदा से अंदर आहू तो फेर जस्ट रेलवे फाटक के पास ये जमीन आप देख सकत हव। ये जमीन 1 एकड़ हे पूरा, एक ठन ओकर ओ पार अउ हे। तो 1 एकड़ जमीन भैया ले चुके हे। तो बिल्कुल यहाँ हॉस्पिटल बनना हे, अपन आशीर्वाद बनाए रखव। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।